Salmo 3. I Pakimallo ta Umma nga Pakiddaw ta Uffun na Dios. Anni mabba i karu na mangontra niakan, Afu? I totolay nga tumubang niakan ay kitakkaru. Pagarubbobugad da nga kudda nga kagakagian, “I Dios ay arianna yayya nga paliaran.” Ngem kanayun nga sikaw i kalatag ku, Afu. Pangafutam ma anna pasikannam mu i nono ku. Magagal nga nga makiuffun ta Yafu, ay tabbagan na ta vukig na nga masanto. Nu umay nga makkaturug ta aggiddan, tangagabi nga i Yafu i manangngal niakan. Ari nga maganassing ta kontra ira nga rinivu-rivu, maski nu egga ira ta pallevu ku. Afu Dios ku, kari tu em ma nga paliaran, ta sikaw i mangastigo ta ngamin nga mangontra niakan. I pakapangwa da nga manaral niakan ay em mu pawanan. I kapaliag ay maggafu nikaw, Afu. I totolem paray ay bendisionam mu. Salmo 3. Salmo 3. I Pakimallo ta Umma nga Pakiddaw ta Uffun na Dios. Anni mabba i karu na mangontra niakan, Afu? I totolay nga tumubang niakan ay kitakkaru. Pagarubbobugad da nga kudda nga kagakagian, “I Dios ay arianna yayya nga paliaran.” Ngem kanayun nga sikaw i kalatag ku, Afu. Pangafutam ma anna pasikannam mu i nono ku. Magagal nga nga makiuffun ta Yafu, ay tabbagan na ta vukig na nga masanto. Nu umay nga makkaturug ta aggiddan, tangagabi nga i Yafu i manangngal niakan. Ari nga maganassing ta kontra ira nga rinivu-rivu, maski nu egga ira ta pallevu ku. Afu Dios ku, kari tu em ma nga paliaran, ta sikaw i mangastigo ta ngamin nga mangontra niakan. I pakapangwa da nga manaral niakan ay em mu pawanan. I kapaliag ay maggafu nikaw, Afu. I totolem paray ay bendisionam mu. Salmo 3.